आप सबके प्रतीक्षा नैयर की तरफ से राम राम। कई करी रिया हो, कई पहचाण्यो कि नी पहचाण्यो? भाई, अभी तो देखो, हाल चाल बहुत बुरा है लोग होन का। कई मैं आपका हाल चाल पूछूं न, कई की का हाल चाल बताऊं मैं, है कि नी? कई चली रियो अभी, अभी तो त्राही त्राही मची री है सब दूर, आप सबके तो मालूम है। कई सोच्यो थो अपन सबने कि 2021 में गाड़ी होन उड़ने लगेगी, ने विज्ञान इतनी तरक्की करी लेगो कि लोग होन आसमान में खुद ही उड़ने लगेगा, हवाई जहाज की जरूरत नी रहेगी उनके। पर कई हुओ, होश उड़ी गया लोग होन का, इना कोरोना ने होश उड़ाई दिया अच्छा अच्छा का। ने अब तो कई है, पहले तो यो कोरोना पिछला साल तक तो चलो उके हुओ, उके हुओ, अपन दूर से सुनता था ने लोग होन अच्छा भी हुई रिया था, पर अब तो कई हुई रियो है कि बिल्कुल भी मौको नी दे रियो ये लोग होन के। अब तो अपना परिवार होन में, रिश्तेदार होन में, आसपास सबके हुई रियो है, अपना सब नजदीक का लोग होन में इतरो हुई रियो है, इतरो फैली रियो है ने इतरा लोग होन की जान जाई री है कि बिल्कुल त्राही त्राही मची हुई है। पर कई आपने अपनी जिम्मेदारी निभाई है कई? लोग होन अभी व्यवस्था के कोसी रिया है, तो पुलिस के कोसी रिया है, तो अस्पताल होन के कोसी रिया है, तो डॉक्टर के कोसी रिया है, तो अपन ने कई करियो? अपन जब लॉकडाउन खुलियो थो बीच में, तो अपन तो छुट्टा सांड सरीका घूमिया, है कि नी? खूब कुदकड़ा लगाया अपन ने, बिल्कुल सरकार की नी सुनी अपन ने, बिल्कुल डॉक्टर होन की नी सुनी अपन ने, अपन ने मास्क नी लगायो, अपन भीड़ भड़क्का में घुसिया, अपन बिना जबरन के घूमिया। अपन ने कई अपनो बिल्कुल भी व्यवहार सीमित रखियो कई, संतुलित रखियो कई, अपन ने अपना कर्तव्य को पालन करियो कई? ने अभी भी कई हुओ, वैक्सीन कब से आई गई है, पर अभी भी लोग होन वैक्सीन नी लगवाई रिया है। तो क्यों नी लगवानी तमारे वैक्सीन? तमारे के अपना भारत का वैज्ञानिक होन पे बिल्कुल भी भरोसो नी है कई? यो तो कितरो बड़ो अपमान करी रिया हो आप। अभी अपन 1 साल का, 1 दिन का बच्चा होन के भी फॉरेन का, विदेश होन का वैक्सीन लगवाएं कि नी लगवाएं? ये एमएमआर का ने, चेचक का ने, प्लेग का ने, पोलियो का, सबका वैक्सीन लगाएं कि नी लगाएं? ये सब बीमारी होन सपनो हुई गई अब। कदी ये बीमारी होन भी कैसी महामारी फैली थी ने कैसी लोग होन की जान गई थी, तो सब वैक्सीन लगाई लगाई के ने, दवाई दी दी के ने, सब बीमारी होन खत्म करी दी है नी, हैं? पूरा विश्व से ये बीमारी होन खत्म हुई चुकी है, नी तो पहले कैसी महामारी फैली थी। तो अब ये जो कोरोना को वैक्सीन अपनी सरकार ने सब लोग होन का लिए फ्री में सुविधा दी है, कई पैसा भी नी लगी रिया है, तो तम लोग होन क्यों नी लगवाई रिया हो वैक्सीन के, यो नी समझ में आई रियो है म्हारे तो। अपना यहाँ का अभी 50% लोग होन ने वैक्सीन नी लगवायो है, जिनकी सुविधा है। और अब तो चलो, 1 तारीख से तो सब 18 साल से ऊपर का बच्चा बच्ची होन के भी वैक्सीन लगनी शुरू हुई जाएगी। तो भाई, अब बच्चा बच्ची होन से मैं जरूर से उम्मीद करूंगा कि वी कम से कम समझदारी को परिचय देगा, ने अपना घर का बड़ा बूढ़ा होन के भी भेजेगा वैक्सीन लगवाने, ने खुद भी लगवाएगा वैक्सीन। देखो, इनी महामारी से सिर्फ और सिर्फ वैक्सीन अब बचाई सके है, नी तो यो जो महामारी को अभी विकराल रूप देखी रिया नी अपन, यो तीसरा चरण में और भी महाविकराल रूप लेके आएगो। तो वैक्सीन से कई होएगो कि अपनी सुरक्षा हुई जाएगी। ऐसो नी है कि वैक्सीन लगाने वाला के या बीमारी नी होएगी, होएगी, पर बिल्कुल छोटा मोटा लक्षण दिखाई के ने बिल्कुल साफ सुथरा सुरक्षित उनी बीमारी से निकली जाओगा। इतनी भयावहता जो अभी फैली हुई है नी, चारों ओर मौत को तांडव हुई रियो है नी, यो नी फैलेगो बिल्कुल भी। तो सब लोग बिल्कुल जाओ, वैक्सीन लगाओ, वैक्सीन पे भरोसो करो, अपनी वैज्ञानिक जो पद्धति है, उ पे भरोसो करो। अपना भारत से पूरा विश्व के वैक्सीन जई रिया है, ने फ्री में लगी रिया है अपने वैक्सीन। तो आपके वैक्सीन से थोड़ो बहुत कदी बुखार भी आई जाएगो, सिर भी दुखेगो, हाथ पाँव भी दुखेगा, घबराहट भी हुई सकेगी। तो ये सब का ये लक्षण है कि या जो दवाई है, अपना शरीर में काम करी री है। तो रोग प्रतिरोधक क्षमता जब अपनी बढ़ेगी, तो वो तो थोड़ो बहुत तो कहीं ना कहीं लक्षण दिखाएगो, तो उससे घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नी है। और लोग होन की अफवाह में बिल्कुल मत आओ। अपन ये विदेशी कंपनी होन बिल्कुल नी चाहे है कि भारत का वैक्सीन की पूरा विश्व में या जो आज पहुँच हुई गई है या बिल्कुल होए, क्योंकि बाहर की कंपनी होन के कमाने के कैसो मिलेगो? अभी तक तो यो ही होतो थो कि बाहर की कंपनी होन अपना महंगा महंगा वैक्सीन होन लगाती थी। आज भी एमएमआर का ने, चेचक का ने, ये सब अपन छोटी माता, बड़ी माता का टीका होन लगाए हाँ। कितना महंगा महंगा टीका होन आए है। 1-1 दिन का बच्चा होन के अपन 2-2 हजार, 3-3 हजार का टीका लगाई दा। तो ये तो फ्री में बटी रियो है, ने अपनी सरकार ने, ने अपना वैज्ञानिक होन ने अपना लियो बिल्कुल अमृत पेय समझो विकसित करी दियो है। तो आप सबसे मैं याई विनती करूँगा कि वैक्सीन से बिल्कुल मत डरो, वैक्सीन पे विश्वास रखो। और वैक्सीन आप लगाओगा नी तो 1-1.5 महीना बाद दो ही डोज जब आपका हुई जाएगा, तो आपकी इम्यूनिटी इतनी बढ़िया हुई जाएगी कि कोरोना साधारण बुखार सरीको आपके आएगो ने कब आई के चलियो जाएगो, आपके पतो भी नी पड़ेगो। ने या जो थर्ड चरण आएगी, थोड़ा दिन बाद आएगी तो सही, क्योंकि अपन ने तो पहली वक्त भी नी सोच्यो थो कि ये दूसरी चरण ऐसो आएगो इको, ने ऐसो विकराल रूप लेके आएगो। तो तीसरो चरण भी देखो आएगो तो सही, तो उका पहले अपन सबके तैयार होनो है। हाथ जोड़ के विनती करूँ मैं आप सबसे कि सब सेंटर होन पे कोरोना का वैक्सीन होन लगी रिया है और अभी सब उपलब्ध है, सब सुचारू रूप से व्यवस्था वहाँ चली री है। तो आप जाओ, विश्वास रखो और वैक्सीन जरूर से लगवाओ। देखो, आशा है, उम्मीद है तो जीवन है, ने जान है तो जहान है। थोड़ा बहुत साइड इफेक्ट अगर इका आपके कोई ने बोल दियो है, भड़काई दियो है, तो बिल्कुल भी ऊपर विश्वास मत करजो। आप भगवान पे विश्वास रखो, अपना यां का वैज्ञानिक होन पे विश्वास रखो, ने उनी दवाई पे विश्वास रखो, क्योंकि अब वैज्ञानिक और यो मास्क होन जो है अपना और यो अपनो वैक्सीन, यही बस अपने बचाई सके है इनी बीमारी से। इको भयावह रूप अपन देखी रिया हाँ, चारों ओर त्राही त्राही मची हुई है। तो आप सबसे विनती करूँ मैं हाथ जोड़ के कि पहली फुर्सत में वैक्सीन लगवाओ और जरूर, जरूर से सबके भी अपना परिवार में वैक्सीन लगवाने के लिए भेजो। राम राम।